Эфирын «Вести Кудымкар» нима информационнӧй программа. Студияын Людмила Дмитриева. Ме тӧдсӧта тіянӧс юӧррезӧн, кӧднӧн олӧ Коми-Пермяцкӧй округ. Талун выпускын. Кудымкарын бӧрйисӧ медбур папаӧс. Кыдз чулаліс вермасьӧм? Пералӧн Великӧй туй йылісь висьтасисӧ Пешнигортісь оліссезлӧ. Кытшӧм легендаэзкӧт тӧдсасисӧ йӧз? Кудымкарлӧн 80 годся юбилей кежӧ лӧсьӧтісӧ мобильнӧй приложение «Кудымап». Сія висьтасяс карись отирлӧ Кудымкарлӧн 11 тӧдса места йылісь. «Кудымап» нима мобильнӧй приложение видзӧ ас пытшкас Кудымкар сьӧрті виртуальнӧй экскурсия. Сы вылын уджалісӧ уна йӧз, эта и Перемись специалисттэз, и Кудымкарись тӧдчана йӧз. Татӧн позяс видзӧтны фотографияэз, кывзыны тӧдчана местаэз йылісь текст коми-пермяцкӧй, роч да английскӧй кыввез вылын. Приложение уникально тем, что по Пермскому краю, наверное, это одно из первых приложений, которое позволяет приехавшим туристам, не заказывая персонального гида, пройти по памятным местам Кудымкара и узнать историю, посмотреть фотографии, посмотреть дополненную реальность и узнать более подробно город. Мы рассчитывали, это приложение делалось к дню рождения города, то есть, скорее всего, это будет утром 7 июля доступно приложение. Его можно скачать, скачивается оно достаточно быстро, размер его порядка 45 мегабайт, ну, закачивается в течение там 5-7 секунд. Закачать сможет любой житель и любой приехавший сюда. Мобильнӧй телефоннэз вылӧ ассяма приложение туяс пыртны Кудымкарлӧн юбилей лунсянь. А кыдз шуисӧ сылӧн разработчиккез, удж эта вылын помалӧм оз ло. «Кудымап» одзлань пондасӧ тыртны быдкодь информацияӧн. Лонтан сезон помасис, и Кудымкарись теплосеттез петісӧ ремонт вылӧ. Карись теплотрасса вылын уджалӧны теплосетись бригадаэз. Нія ремонтируйтӧны и вежӧны трубаэз. Уджжес пондӧтчисӧ май месяцсянь. Ӧні Кудымкарын лӧсьӧтӧны магистральнӧй сеть. Пока погода позволяет, ремонтируем тепловые сети. У нас запланировано около 700 метров заменить тепловых сетей. Утверждена инвестиционная программа, утверждены ремонты. Ну и, соответственно, мы подошли активно к подготовке к следующему отопительному периоду. Уже отремонтировали тепловую сеть по улице Леваневского, во дворах улицы 50 лет Октября, Герцена. Сейчас мы с вами находимся на улице 50 лет Октября. Как раз происходит модернизация тепловой сети. Медодзза котельнялӧн магистральнӧй сеть медыджыт, сія сетӧ шонытсӧ 50 процентся унажык потребительлӧ. Ӧні теплосетись уджаліссез вежӧны стальнӧй труба пенополиуретановӧй вылӧ, пуктісьӧны сразу кыка. Быд труба 70 метра кузя, диаметрын 426 миллиметра. Сідзжӧ магистраль вылын вежисӧ сильфоннӧй компенсатор. Чожа эта улица вылын ремонт помасяс, и бригада вуджас мӧдік теплотрасса вылӧ. Проходят работы по улице Плеханова, от магазина «Товары для дома» до педколледжа. Там во дворе будет тепловая камера, вот до этого участка мы планируем заменить. Также еще планируем заменить по улице Революционной, 8 Марта и на улице Кузнецова. Кудымкарын чулаліс «Лучший папа» нима вермасьӧм. Праздник лоис йитӧм айезлӧн лункӧт. «Лучший папа» нима вермасьӧм лоис ни традиционнӧйӧн Кудымкарскӧй район понда, а вот карын чулӧтчис медодззаись. Сылӧн участниккезӧн лоисӧ квать морт, быдыс локтіс семьяӧн. Матісь отир отсалісӧ мунны вермӧм дынӧ. Наш папа добрый. А еще он какой? Веселый. Я своего папу очень люблю. Висьтасьӧ миянлӧ аслас ай йылісь Милена. А папыс содтіс, мый сылӧн семьялӧ 8 год, и нія быдӧнныс зэв ёна радейтӧны ӧтамӧдӧс. Для того, чтобы быть папой, надо быть добрым, ласковым по отношению к своим детям, выполнять их какие-то пожелания. Айез понда вӧлісӧ чулӧтӧмӧсь уна быдкодь вермасьӧммез. Медодззасӧ йитісӧ футбол сьӧрті чемпионаткӧт. Коліс медунаись чужйыны мяч кузя, медбы сія эз усь джодж вылӧ. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вермасьӧммез вӧлісӧ бӧрйӧмӧсь быдкодьӧсь. Коліс кужны уджавны семьякӧт ӧтласа командаӧн, мыччавны Кудымкар йылісь тӧдӧммез. Эта понда вӧлісӧ сетӧмӧсь юржугданнэз, кӧдна видзисӧ ас пытшкын мам мукӧт йитӧм кыввез. Мединтереснӧй, а сідзжӧ медсьӧкытӧн лоис сотчӧммезкӧт йитӧм конкурс. Очень все конкурсы хорошие, все очень нравится, все прекрасно. Быдӧс лӧсьӧтӧм испытаннёэз пыр айез мунісӧ достойнӧя. Мыччалісӧ, что нія вынаӧсь, мывкыдаӧсь да дёкаӧсь. Папы нас удивили сегодня, особенно наш победитель, которому мы вручим от ВДПО сертификат, Алексею Баяндину, что у нас победитель папа-спасатель на этом этапе. Мы очень удивлены и временем, и его выходом из ситуации, когда он упал, дополз, но спас. В общем, он такой у нас папа сегодня самый-самый. Быд участник лоис вермисьӧн аслас номинацияын, но бӧрйыны медбурсӧ жюри понда лоис не кокнит. Цель данного конкурса — это, конечно, показать роль, то есть наличие у нас в городе хороших семей, семей многодетных и, конечно, роль папы в наших семьях. У нас есть кем гордиться и с кого брать пример. Итог победителя городского конкурса вручается Алексею Баяндину. Унажык вермасьӧммезын медыджыт баллэз босьтіс Алексей Баяндин, сія и лоис вермисьӧн. Матісь морттэз висьтасисӧ сы йылісь. Наш папа самый лучший, потому что он заботится о нас, он нас любит. А ты за что любишь папу? Папа, потому что добрый. Он у нас добрый, очень весёлый, душа компании. Он заботливый, он заботится о нас. То есть мы всегда без проблем. Папа нам везде поможет, везде нас выручит. У нас очень заботливый, он очень нас любит. Ачыс жӧ Алексей шуис, мый эта вермӧмыс не дзир сылӧн, а ӧтласа, быдӧс семьялӧн. Самое сложное, я думаю, что одевать там пожарную, ну, как бы амуницию вот эту, да, там одежду. Ну, это самый сложный был конкурс. А самый интересный, я не знаю, ну, все были интересные конкурсы. Спасибо организаторам за всё. Вермасьӧм гленитчис быдӧннысло, и участниккезлӧ, и видзӧтіссезлӧ. А организаторрез кӧсйисӧ керны сійӧ традиционнӧйӧн и чулӧтны быд год. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, «Вести-Кудымкар». Пешнигортын чулаліс историческӧй реконструкцияэзлӧн «Чудь кар» нима фестиваль. Они слипались между друг другом, из них получались топоры, копья и стрелы. Персонажи из коми-пермяцких легенд буквально ожили и погрузили зрителей в события тех далёких лет, когда могучий Пера-богатырь вместе со своей дружиной отправился в соседние страны за новыми знаниями. Прямо на меня. Шаманы благословляют экспедицию, и, взойдя на грудастую пыж, в переводе «пыж» — это лодка, Пера отправляется на поиски в южные земли. Здесь в долгих сражениях одерживают победу над азиатскими народами, и люди делятся с коми-пермяками секретами кузнечного дела, а также передают знания письменности. История такова, что в них полетели стрелы, когда они плыли по реке. И когда он поймал эту стрелу, он увидел железный наконечник. И он понял, что оттуда, откуда полетели стрелы, там живут племена, которые владеют уже железом, а у коми-пермяков не было железа. И он сказал: «Мы идём туда». И вот когда они подошли к этому, в легенде написано, как они брали кирпичную стену, перелезали через кирпичную стену, долго договаривались с ними, потому что они не могли на общем языке разговаривать, это были восточные люди. Вот. И когда они видели, те люди восточные, в них опасность, но потом поняли, что Пера идёт с добром. И завершается театрализованное представление встречей Перы-богатыря с иранской принцессой. По легенде, он влюбляется и отвозит её на свою землю. По поверью, именно отсюда и пошли чернявые коми-пермяки. В наши дни считается, что в основном таких коми-пермяков можно встретить в северных районах округа. Во-первых, тёмная кожа, во-вторых, тёмные волосы, естественно, свои, не крашеные. Естественно, многие говорят, что я не русская, не коми-пермячка, но я считаю себя всё-таки коми-пермячкой. Эта история написана в конце 20 века и называется «Великий путь Перы». Я много читала этих легенд, мне очень они нравятся, мне очень интересно. У меня сейчас все эти легенды ожили, это очень интересно. После представления гости сами поучаствовали в средневековых сражениях, попробовали свои силы в кузнечном деле, а также узнали, для чего народы коми обычные кружки обматывают берестой. Береста, вот, у бересты, она плохая теплопроводность, и поэтому удобно очень делать из бересты теплокружки. Вот. Накручиваете, вот, и когда наливаете чай, вот, рука как бы, не горячо руке. Конечно, нарезаешь вот её, вот, на полоски и запариваешь в кипятке. Она запарится, становится как резиночка и уже легче натягивается. То есть натягиваешь, перехватываешься. Дмитрий Буланов, Александр Рябков, «Вести-Пермь». Коми-Пермяцкӧй округлӧн делоэз сьӧрті министерство юӧртӧ «Новая коми-пермяцкая песня» нима конкурс йылісь. Песенно-музыкальнӧй искусство и коми-пермяцкӧй кыв зорӧтӧм могись округлӧн министерство вились лӧсьӧтіс творческӧй морттэз понда вермасьӧм. Колӧ гижны и сьывны коми-пермяцкӧй кыв вылын сьыланкыв. Этот конкурс проводится в рамках государственной программы Пермского края «Общество и власть» и направлен на создание условий для развития коми-пермяцкого языка и песенно-музыкального искусства коми-пермяков. Конкурс проводится в двух номинациях: современная песня и песня для детей на коми-пермяцком языке. Для того, чтобы участвовать в конкурсе, необходимо в течение июля-августа принести в Министерство по делам Коми-Пермяцкого округа заявку и документы. А к документам относится это запись песни в формате MP3 на электронном носителе, а также текст песни на бумажном носителе. Для авторов музыки установлено ограничение, они могут подать на каждую номинацию не более чем по две песни. Для исполнителей и авторов текстов таких ограничений не предусмотрено. Конкурслӧн призовӧй фонд 100 000 руб. Авторрезӧс донтас профессиональнӧй жюри. Лихачёв нима Коми-Пермяцкӧй национальнӧй библиотека одзлань нуӧтӧ удж «Дети одного солнца» нима проектлӧн реализация сьӧрті. Удж пондӧтчис эта годӧ, талун кежӧ керӧм ни уна мог. Особӧ челядькӧт чулӧтісӧ пантасьӧммез, кӧдна коста нія тӧдсасисӧ быдкодь отиркӧт да асланыс ёрттэзкӧт. В этом году провели много мероприятий, в том числе мультилектории, на которых артисты нашего Коми-Пермяцкого театра имени Горького провели громкое чтение, прочитали вслух сказки народов мира. После этого дети рисовали сюжеты этих сказок на бумаге, при помощи бумаги, да, и фломастеров. А также в рамках проекта прошли мастер-классы, четыре мастер-класса, на которых дети при помощи ткани, ниток, природных натуральных материалов создавали кукол, обереги, украшения. Талуння занятие чулӧтіс Галина Анисимова. Сія велӧтіс нылочкаэзӧс керны орсан акань. Мою куклу зовут Даша. А раньше ты делала кукол своими руками? Нет. Это моя кукла. И Анин. Ты первый раз делала такую куклу? Да. Понравилось работать? Да. А не сложно было? Нет. А расскажи нам о том, как будут звать твою куклу. У меня будет имя Вика. Матісь кадӧ челядь коласын чулӧтасӧ вермасьӧм. Уджжез корӧны вайны челядь понда библиотекаӧ. Со 2 июля, сегодняшнего дня, объявлен конкурс для детей города Кудымкара и Кудымкарского района. Конкурс называется «Разноцветное детство». Он художественно-поэтический, то есть две номинации: художественное искусство и поэтическое искусство. Конкурс проводится до 14, заявки принимаются до 14 сентября. Будут, конечно, номинации, будут призы, будет открытый фестиваль, который состоится в конце сентября. Как раз на этом фестивале подведутся итоги этого конкурса. И эта вылын быдӧс. Вились пантасям ашын эта жӧ кадӧ. Адззисьлытӧдз.